गाई घेतला काळाज गाई रे, तोला गुरु रो ज्ञान काळाज गाई रे. काळाज गाई टीका काळाज गाई रे, तोला गुरु रो ज्ञान काळाज गाई रे. कळच काई घेतला कळच काई रे. तोन गुरु रो ए मेंढो। हा। तोन भजन आयेनी? फोडन केयेच? फोडन केयेच? विषय। संगीता आणि लीला कोण छ बा? कोण छ बा? हैं? हा। निवृत्ती प्रवृत्ती दोई भेन। ए, दोई लक्षणी मन। जगाई टीका जगाई रे, दोन गुरु रो ज्ञान कळा जगाई रे। जगाई घेर जगाई रे, दोन गुरु रो ज्ञान कळा जगाई रे। दी मीना 21 दन कच बापेर पिंडे। हा। ए तिका। हा। वतरा दनेर छेनी तू। हा। जना बाप बाटीर कनेन लागो तू छोडतानी। हा, हा। वो टाइम एकांदी दन मोज। मोज। बाप बाटीर कनेन लागो, वो टाइमेती विषाणू तयार वेगे। वेगे, वेगे। जना कदी दन मोज दे तू मन। साखरपुडा वेजाय दा। काई? ई असो बगर असे ना, असे बगर मातेर धडी करच। हा, हा, बगर मातेरो। हैं? मामा नंबर लच। हा। ससरेरो। मामा। हा। बाटी खालदे का? खालदे। काई कररे छो? काई कोनी, आराम कररे छां। मामी कत गी? आताच मामा घसरीच। आवडी मामीच काई? रेदनी है। टपुरी मामी। ना, ना। मामी, काई कररे छो? काई कररे छो? काई कोनी। हैं? ना, ना, घसरे छां। एगो काई नी दागिना। एगो, एगो। पिंट्या कत गो? आताच पेटो। दोन्ही देशे पिंट्या कत। हा, इ ल रे, भोकनो। तार भेनोईरो फोन आयो छ, बोल। पिंट्या म्हणजे साळो। हा, हा। साळे नंतर हाय फाय बोलच। भेनोई भिकारी रच, पण हाय फाय बोलच। काई पूछ पिंट्या? हा। काई चालू छ? मस्त चालू छ। काई करतार कॉलेज? मस्त छ। कतराक टक्का पडे? 75 पडे भेनोई। मग काई, तार भेनोई छू। अब नवीन नंबर आया म्हणजे भेनेती नी बापू। हा। पळाला दिकस पिंट्यान। हा। पिंट्या? हा। तार भेन कत गीच? आताच पेटी जी, पेटी। कच? बेट, काई ढोलक बजावच के? मार बाई छ रे। हा? हा? हा। भेने कन चलो गो। चलो गो। भेनेन अतरा नरम बोलरो। हा। काई कररीच? हा। काई वेगो? काई कोनी, बेटी वेरीच। अतरा नरम का बोलरी? काई कोनी, मातो दुखरो छ। गोळी दे मेलू काई? काई मोबाईल माई घालेची काई? हा। हैं? पैसा। जना केरो तो नी, हा। ढोलकीच्या तालावर। हा, हा, घुंगरूच्या तालावर. घुंगराच्या बोलावर. हा, हा। एखादी ढोलकी भजन बोलन देख तू। हा? ये ढोलकी पर। हा, हा। नाचेन लगाडस तो हम। वा। भाई छ। हा, हा। मेंढो। हा, हा। भला मा चुकच म। हा, कोकडी। कोकडीच गजी है। याडी ए, दही नाकी का जामणे म? हा। हा, हा। याडी। हा। हैं? छोरी जोखेन गो तो। कत? कत गो तो बाबू, मुंबई गो तो, पुनान गो तो। एकच मुश्किल आहे ती मळी बी आहे। हा, हा। दुसरं मळच काई? मळेनी आबा। कळच काय तिका कळच काय रे? मळच काई छोरी? निवृत्ती प्रवृत्ती दोई भेन छ। हा, हा। अन मन ओर मालक छ। मालक छ। पण नपुंसक छ मन। हा। मन ही नपुंसक छ। नपुंसक छ। वा, वा। निवृत्ती कत रच? कत रच? निवृत्ती निरंजन मा। ये. थोडा सात्विक छ निरवल. बोल बाई, बोल। निवृत्ती प्रवृत्ती दोय भेन छ रे बाळा. दोय रो मालक मन छे रे. निवृत्ती प्रवृत्ती दोय भेन छ रे बाळा, दोय रो मालक मन छे रे. कळच काही घेतला, कळच काही रे. दोन गुरु रो ज्ञान कळच काही रे. निवृत्ती निरंजने म छ कच। हा। निरंजने म। वा। निवृत्तीर बालबच्चा कतरा? हा। हा? वा। प्रवृत्तीर बालबच्चा कतरा? कतरा? अरे, आताच कोण तांडेर 12 जरी की। हा, हा। पुस्तक बी वाचूनी। वा, वा। आणि मोबाईल बी देखूनी। देखेनी। मातो जरा बी आता खर्च कर। हा, हा। आत्ता। वनकत भेजो। हा। नितर तवा पर भेजो। हाव। तळन। भेजो, चार्जिंग भेजो। नितर तळन खाजो भेजो। नायकण बनी कनाती? हा, मन धणी कीदी जनाती। याडी आहे. याडी आहे धणी धणा. छो छो मीना वत पाळे बेडो धणा. हैं? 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 मस्त रे? हैं? पछे, हा। शब्द ही शस्त्र छ। हा। उडिया की यूट्यूब चालू छ। हा, हा। तू डेरी केरो छी पण हमार सामू वलट भाषा वचू। हा, हा। संगीता करू, लीलान करू। हा, हा। ही भाषा वलट, वलट वच। वच। शब्द ही संभाळन बोल। बोल। नायकण बनी कनाती, मन धणी कीदी जना। तू नायक छी काई नी रे। हा। काळो भूर। ए। बरेशी आता तो। हा। चलो गो। काळे भूर बोललो, मन काई करल लोक? लोक हेट ऊपर फाटा दे, ठेचच। ठेचच। पटोळ भराच। हैं? जसं लागो तर पटोळ भराच। तू नायकण हानू जावच काही। आहा। घेतला तू फरफरन, फरफरन, मोकळो पेगो। हा, फुकट खाऊसा। हा। सात सात वेळा फरीची हमार घरे उड्या। हा? हा। सात सात वेळा फरो। हा। तर येन कोण देरो तो? ई तो न रंगेन, रुपयान, नाकमुंडे मी बराबर छेनी, मार सासू बराबर काढी कोनी काही को? मन काय मारा बाई? हा? कुण सुतारो? यार सुवाडो नानी करवी होत। कुण सुतारो? कोई ना बिचारो। देवर के ना? कमवून देवर न देवर। हैं? मग कसे ना तो, आऊ चांगला सड्या। हैं? हा, हा। बोल बोल अरुण रे।ई।बोल बोल अरुण रे, नींद कशी जागच, नींद कशी जागच। हा, हा। ई लीलाबाईबोल जगो काळजेन लागच, लीलाबाई बोल जगो काळजेन लागच, लीलाबाई बोल जगो काळजेन लागच। बोल बोल अरुण रे, बोल बोल काळ रे, नींद कशी जागच, नींद कशी जागच।ए, हा।ई संगीता बोलच जगो काळजेन लागच, संगीता बोलच जगो काळजेन लागच, संगीता बोलच जगो काळजेन लागच। हो, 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 हो। कोरी बोली तिनी। हा। ढोलकीच्या तालावर, आहा। घुंगराच्या बोलावर, बोलावर. मी नाचते. आहा। कोणाच काही घेतला? आहा। ए? हमेन घेत। ताल स्वर मालूम छेनी तो? हमेन घेतली की जी तू? हे? याडी यार। यार बराबर यार मार पोतो छ। हाव, काळो। मन 50 वर्ष, 51 वर्ष वेगे। कतरा? 51 वर्ष वेगे। हा। यार बराबर यार पोतो छ मारो। तोन 51 वर्ष वेगे? हा। वना? वन काही? 30-35 भी अभी है। हैं? हैं? तोन कतरा वर्ष वेगे? मन 15 सरगो, 16वां लागो छ। हैं? तोन 50 वेगे। 51 वर्ष वेगे, 51 वर्ष चालू छ मना। हाव, 50 मार दिली तरी मॉडल टकाटक पडो छ। मन 15 सरगो, 16वां लागो तरी मॉडल ले। पवारेर बेटी छु। हा, हा। हा, हा। समकेळी पोती छु। पोती। एवढी पृथ्वीराज चव्हाणेर बोडी छु। वा। हा, हा। पछे? 51 वेगे काही तोन। हा। 50 मार दिली हो। हा। तरी मॉडल टकाटक पडो छ अभी भी। वा। वा रे मॉडल। मॉडल म्हणजे? गाडी। गाडी म्हणजे? शाईन। कोणत्या समज बोल रही है? वो समजून गाडी की आई सुनी। हा, हा। शाईन। हा। हा। पछे? मॉडल है। हा। हॉर्न। अभी टकाटक छ। हॉर्न म्हणजे? आवाज। हा। अभी टकाटक छ। हॉर्न म्हणजे आवाज। टकाटक छ। मॉडल है। साईड ग्लास। अभी टकाटक छ। साईड ग्लास म्हणजे? दोई कान। अभी टकाटक छ। मॉडल है। हा। इंडिकेटर। अभी टकाटक छ। इंडिकेटर म्हणजे दोई आखी। हा। यारी है जग देखेन, बाकी अरुण महाराज कती रे दनी। कच्च काळो भूरचन भुडेन सवार दिने दिखाई ना, आंधार रोच बावडी। कत भेटो छन कत ना काही। हैं? वा। तर तनी मस्त रे। हैं, हैं। हैं? बाई कचरे ना? हा बा। वर नाम तर लीला। हैं? लीला कवडाई अरुण महाराज वीस तू। हैं? वर नामच लीला। हैं? दाबन काढत फिला। ऊच लीला। आव। आव। करतानी संत को। को। जिंदगी एक किराए का घर है। वा वा। जिंदगी एक किराए का घर है, एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा। वाह, वाह। जब तुझको आवाज देगी, वाह, वाह। मौत जब तुझको आवाज देगी, घर से बाहर निकलना पड़ेगा। एकच बात कर। हा। जो ताती मोठो मनक्या छ। मनक्या छ। अनि वर सन्मान करेर सीक। वा, वा, वा। वर आदर सत्कार करेर सीक। तर भजन वेगो आरूवेगो, महाराज। वेगो। हा। मोटापण जमिनी रे। मोटापण जमिनी। जमिनी। मोटापणेम लोक खोसलेदार रे। हा, नानक्या सो पानठेला हुड्यांगे दिरच। हा बा। एवढी ती मोठ किराणा रच। मोठ किराणा, पण किराणा वाळो हुशार छ। हुशार छ किराणा वाळो। पानठेला वाळो हुशारकी कीधो। ई किराणा वाळो, पानठेला वाळो। हा। पण पानठेला वाळो हुशारकी कीधो। कीधो। यार किराणा वाळान चालत सवारच बंद करू। हा, पण पानठेला वाळो। हा। पानठेला वाळो। हा। 4 बाजेला विचार कीधो। येन कलान मारतो आयनी। येन मा लढाई। केस कर नाकच। तरी रिपोर्ट जायनी। क्या कोर्टेम केस ले जातू आयनी? आयनी। हा? हा। पण काई कीधो? 4 बाजेला विचार कीधो। अन काई कीधो? पानठेला वाळो। हा। अरुण महाराज सरीको। हा। 4 बाजेला विचार कीधो। कीधो? येर किराणा कर मिस कॉल मारी है। मिस कॉल म्हणजे? हांगे आहे नी? हा। 1.5 किलो हांगे आहे। पण 4 वाजता किराणा वाळो उठो। उठो। 4:30 एन। हुशार रहू। देख लिदो। किराणा। ओहो। हा। ई काम वियकला पानठेला वाळेरो। पानठेला वाळे छक लागो। पानठेलाम काही रच? पावभर साखरिया। हा, पुडी। बिडी। खडा। हा? हा। बस। हा। किराणा में पोता ती माल रच। माल रच। पण येन मालम र। वा। आतरा आतरा गलाल लायो। हा। ओपर नाक दिनो। दी अगरबत्ती बाळ दिनो। दी अगरबत्ती बाळ दिनो, दी फूल मेल दिनो। मेल दिनो। लोक काई करे बचा? हा, वन धोका। वन धोका, ओपर आजी पीसा मेला। मेलन पच किराणा जाव। माल ले। येर घरेर बाईकच नी है। हा। अब तो जास्त गिराईक वाढगे कला, देव निकले आय कर। आपणो देव और घर न मिले आय कला। आज सवार चोरी ती वटाला हो चुकला। हा। इकला देखे, जायस मतले है ना। हा, देव काय जाडोच काय, पातळ सड़क नी है। हा। देव हाते माय लीदी, से हेट रड रो। अतरा पातळो हांग मेलो तो काही। हे मानेली, मानेली बाई। ए संभाळेली, संभाळेली रे। मानेली, मानेली बाई। संभाळेली, संभाळेली रे। प्रत्येक कार्यक्रम बदलान देखले दी मग। हा। प्रत्येक विषय, एक विषयेम बेटो कोनी छु। हा। एक विषयेम भी बेटो कोनी। हा, उडे राहणवानु कर रो भिया। हा। पण काई छेनी तारकन? छेनी। ठालो खोका छ। निवळ भसका भर मेलो छी। हा, बस काई। हा। अब तू जर बोलावे तो समजा। हा। हा? तो पचवन काई नाही, वाला शेवला काय वाला। हा? हा, हा। करतानी मस्त ना? वा। अगाड़ी मनक्यारो सन्मान करेर छी। करेर छी। ए मानेली, मानेली बाई। ए सवारेली, सवारेली रे। मानेली, मानेली बाई। ए सवारेली, सवारेली रे। ए, या दुर्गा नव भवानी। ए, ए, नगरे महिषासुर मर्दानी। ए, ए, मानेली,मानेली बाई। ए, समारेली, समारेली, मानेली, मानेली बाई। ए, समारेली, समारेली। एकच वात पूछू छु, तमार सामन क्या मरदान अंगूठा पाणी रेडच काई? तमार सामन क्या मरदा बाळन आवच? हा। कोटा में अंगूठा पाणी रेडच नी? तमार साम रेडे नी? रेडे। हा, हमार साम रेडच। रेडच, हमार साम। हमार साम। हा? बाळन आवगे की। बाळन आवगे, से एकी सोयती बेसच, दन तेरवी, डावे, डावे, डावे अंगूठा। डावे अंगूठा पर पाणी रेडच। पाणी रेडच। रेडच। हा? ओतराज केदा। हा। अरुण महाराज, हा। ई डाय अंगूठा पाणी लोक कहा रेडे? कराडी बी रेडच। हा? एकी सोयती बेसच। छेनी काई तमार? हा? हा। छ एकच। हा, बेन, हा। पाणी रेडच है। हा। पाणी रेडच। रेडच है। हा। वा। पछ ऊ पाणी कतेर छ? हा। ऊ पाणी कतेर छ? हा। हा। पछ? वा। नंगारा खोसा मेली छु म। हा, वा। ई काई छेनी। हा, हा। एर पेक्षा उंड वात छ मारकन। वा, वा। पण म केती कोनी। हा। कहा? हा। जाय बा, आपणे सोबत कार्यक्रम करणे ते निभाल लेले रो। हा, हा। लीलान करू छु, संगीतान करू छु, यूट्यूबेम घाल रो छी तू। हा, हा। ई हमा समू अवघड लागत छे। तोन मालम छी नी श्रावण बाळेर वात। हा। का मारो, का मारो, मारे बाळेन विरणिया। पछा? का मारो मारे बाळेन र। हा? हा। पोसेवाळेन। वा, वा। हा? हा। करतानी केर छे। हा, ओके। अनंत उपकार छे भगवंतेरो। हा, हा। आपणे श्रावण बाळे समजायर छेनी? छेनी, छेनी। पण म काई की? हा। चार तिनाचा केला भेळ। हाव। म्हणून बसविला मेळ। मेळ। चार बापेन तीन याडीर रजना छोरा वच। हा। म फोडन की, म रकाडू नी। वा, वा, वा। अन चार याडीर तीन बापेर, हा, हा, जना छोरी वच। वच। हा? की देर फोडन। अन 3.5, 3.5 एर माई वो वच। म फोडन के री छु। अन तू कत जारो छी बहिने, तार मातो जागे छेनी काई? जमरो भसका भरो छ काई तार मातेम? जमरो कोनी बाई, काई करा। हैं? हाँ। म केना की नी ये वात? हाँ। हैं? म काई की, वो काई केरो गर्भेर माई, हाँ। बापेर पिंडेर माई कला एक, 2 मिना 21 दन। हाँ, हाँ। याडीर पेटेम 9 मिना 9 दन। हाँ, हाँ। एक छोरा 7च मिनार वियो। वा, वा। एक छोरा। 7 मिनार, वन साताळ्या केना। वो साताळ्या केना के बरोबर तनकत राग पकड़ा आपण। वो 7 मिनार का हुयो? वन कारण काई छ? हाँ, हाँ। हैं? वा। 7च मिनार का हुयो? 8, हाँ, मिनार छोरा बचे नी। बापेर पिंडेर माई कितरा दन आयो जको कोण कनी? केना की नी? हवनी अब कनी। बाटीर कने कंती। हाँ, हाँ। जना छोरा बाटीर कने लागो वो टाइमती। हाँ, हाँ। विषाणु तयार वेगो। वा, वा, वा। दूध छोड़ दिनो। छोड़ दिनो। हैं? भजनेर माई कनी। ई केरो छेनी बापू। हैं? हाँ। ही। कई दन बेटो तो रे? हाँ। पछा? वा। करतानी केर छे? हाँ। हाँ? हाँ। येन साधु संत समजान के। के, के? मनी आगारो हरामी थार, मनी आगारो हरामी थार। ए डोबी वाला, ए सेला वाला, ए फटका वाला, अरे मारा बड़े बाबा दादा, ओ सारा। मनीया घणो हरामी छे रे। हाँ, टोपीवाळा। फटकावाळा। सेलावाळा। पछ बुढापणेम पसताईस। पसताईस रे। हैं? वा, वा। कना? कना? कई दन में तो रा। ए।ए बापेर पिंडे माई।वाह, वाह।कई दन में तो रा।ए।ओ याडी रुद्र माई। ई जीवना गाओ। ए टोपी वाला, ए सेला वाला, ए फटका वाला, बाजा गोला बाळे, बाजा दाओ, ई सारा। कई दन वेतो बापेर पिंडे माई। पिंडे माई। कई दन वेतो याडीर उदरे माई। हाँ, हाँ। हैं? वा। पछ बुढापणेम पसताईस रे। पसताईस रे। हाँ? हाँ। मनीया घणो हरामी छे रे। हरामी छे रे। टोपीवाळा, सेलावाळा, फटकावाळा। पछ बुढापणेम पसताईस रे। हाँ? हाँ। याडीर उदरेर माई रच जना संत केरो छ। वा, वा। 125 रस। 125 रस। हाँ? हाँ। आ बचे जे छी। हाँ। जको उलटो छी। वा, वा। शिवावरी एक होती बाभूळ। बाभूळ। खाले शेंडा वरती मूळ। हाँ, हाँ। गत आहे न्यारी, निर्गुणपुरी तमाशा। संता घरी। संता घरी। वा। हाँ? अनु कनी रे। देवे कना तारी रे।हाँ, हाँ। ए।जाय फरियादी। बोल बाई बोल। आई मांगो धीरा।हाँ।तू देवे खंडे दी।ए।जीवड़ा घर हरामी जाए। ए टोपीवाला, ए बड़का वाला, ए सेला वाला, आयो याडीर गर्भेर माई। वा। पण अंगाड़ी कुण आयो? कुण आयो? बाई आई मन क्या? बाई आई? मन क्या? छोरी रांगई बाई छ। वा। अन छोरा रांगई बी बाई छ। बाई छ। वा। हैं? वा, वा। तोन मालम छ काई? हाँ। हैं? वा। पेले मिनाम काई हुयो? हाँ, हाँ। पेले मिनाम तोन काई कळत? तू खाओ पियो चालू रच काई तार? हाँ, कोनी आवेल? तार सुवाड़ो करा काई? सुवाड़ो को जे सीजर करना का नी? हाँ। हैं? बस है। हाँ बा। तार सुवाड़ो हुयो काई? हाँ, हाँ। तोन, हैं? अंगाड़ी कुण आयो? कुण आयो? हैं? हाँ। पहिले बाई आई, छोरा रांगई बाई आई, छोरी रांग बी बाई आई। वा, वा। ओर नाम छ वोर। वा। काई छ? वोर। वोरेन नाळ फूटी। फूटी। अन नाळेन फळ लागो। लागो। नाळेना फळ लागो। फळ लागो। हाँ, हाँ। हैं? वाह। एक गोळा पडो, हाँ। अन वोर दी भाग हुये। वाह। वोर दी भाग। गोळार दी भाग हुये। हाँ। एकेम वोर, जेर माई वोरो जीव रच, जेर कदी अनाज पाणी मळच। हाँ, हाँ। वोन वोर काचा आपण। वाह। छोरा वेजायर बाद में अबे दाईन मालम छ। पड़च नी आड़ी। हाँ। का वोन विचारू? तार वोर पड़ीच का, एखांदी करतानी आवनी? अरे, एक गोळा पड़ोन गोळार दी भाग हुये। हुये। एक भागेर माई वोर। हाँ, हाँ। अन वो वोरेन नाळ फूटी। वाह। वोरेना? नाळ फूटी। नाळ फूटी। वाह। नाळेन फळ लागो, नाळेना? फळ लागो। हाँ। हाँ। अच्छा? हाँ। घाई मत कर। हाँ। हाँ। हाँ? मास्तरा। हवा। हाँ। ई बाईच पण मनक्यारे अंगाया। ई बाईच पण मनक्यारे अंगाया। तो छोरा वच जना वोर पड़े नी काई? छोरी वच जनाच पड़च? हैं? ओ भैया। एन काई मालम छेनी सुगाड़ेरी वात। ठालो पालो सीजर करायर करे, पोता सवार्या, अन काड़ो लापसी पराया आताच। लिया तांडे भावा। पछ मास्तरा? बाजरी शिरा घाली। बाजरी शिरा घालाच। हाँ, हाँ। चकीवाळा पीस दे, मोटो मोटो दळिया। हाँ? पछ मास्तरा, अरुण महाराज। हाँ। पण हमारो काईज मालम छेनी। बाजरीरा शिरा आज कसे। हाँ। अब मोटो मोटो पीस दसी। मोटो। हैं? हमेन काड़ो करतो आव, लापसी करतो आव, से करतो आव। अरे, तमेन 9 मीना 9 दन पेटेमा वागाई। वागाई। हैं? हाँ, हाँ। अन बाई, तमेन जन्म दिनी, वोर उपकार मत भूल। वा, वा। याडी, हाँ, हाँ। जन्म दिनी, दिनी। वोर उपकार मत भूल। मत भूल मास्तरा। जे फेटिया माईती तू आई छी, हाँ, हाँ। जे गोदड़ी तू सुतो छी, हाँ, हाँ। अन वो फेटियान जर फाड़तो हिंडतो रीस। ई बाई छ रे। हैं? हैं, हैं। अनु नायक पण को काई नी रे। हैं, हैं। ठीक है। नायकण बणी कनाती? वंथणी कीदी जनात। हैं। वंथणी कीदी जनात। एक बाई तो धणीच कोनी कर मेली। हैं? नायकेन रच बीर। एक नायक रच बा, एक टांडेमा। एक टांडेमा। ई नायक छ काई अरुण महाराज? सारी तो धणीच बस। सारी धणीच रे। से टांडरी छ या वरी। ये बीरच छ। से नायक के? से नायक छेनी। वाह। एक टांडेन एकच नायक छ। हाँ, हाँ। हैं? हाँ। एक टांडेमा एकच नायक। हाँ। हाँ। एकच नायक छ। हाँ। हाँ? वा, वा। करतानी मास्तरेन चलो तो। मस्तच बाई। हाँ? हाँ। काई वेगो? मस्तच केरी छ। हाँ। पर एकणा काई वेगो? काई? मार घर दी बळद रे। दी बळद? 1 लाखेर जोड़ी रेता। 1 लाखेर जोड़ी टकाटक चाले। हाँ, हाँ। 15 दन चाले वो। 15 दन चाले अन लॉकडाउनेर मीना। एक बळद बेसणी आज कर। ओर मायरो। पण आस जाणकार डोकरी रे। आहा। ओर कन धाटीच की दादी। वा। मार बळद मको बेसणी आज कर। लॉकडाउनेर मीना आज। बेटा, लॉकडाउनेर मीना तो काई दवाखाना उगाड़े छ? छेनी, छेनी के लाग। औषध तो तारज घर छ। तारज घर चला। काई दादी? हाँ। दी अडी चमचा नूण लेला। हाँ, हाँ। दी तीन चमचा खोड़ी लेला। खोड़ी लेला का? मनु वाटो। दादी। घोळ घाळन परा देण। पराव काई कर? कोनी बेटा। हनु मत कर का। हाँ। पूछड़ी वटा निपटा नाक। हाँ। पूछड़ी वटा निपटा दे। हाँ? हाँ। बळद अबेलग बेसोच कोंच। टकाटक चालरो। एक दन अरुण महाराज सरीक महाराज आयो। तार घर तारीख ले। तारीख लेन आयो भाई। हाँ, हाँ। मन तार तारीख चाल। हाँ। हैं? वाह। पण महाराज आयच। महाराज आयच करतानी म काई कीदी? सोय कीदी। पुरणेर पोळी कर नाकी। हाँ, हाँ। यानी एखादीच खाणू। हाव। अन पोळी कीदी तो कीदी। हाव। कुणसी दाळेर? भतोकडी दाळेर। भतोकडी दाळेर पोळी कीदी। हा। यानी एखादीच खाणू। भतोकडी दाळ म्हणजे कुणस? भतोकडी डाळ म्हणजे काय? चणा दाळ, चणा दाळ। चणार दाळ। हाव। हा? वा। पछ? वोर दाळेर पुरण कीदी। हा। हा। पुरण कीदी, एखादीच खाणू। हा, हा। पण 12 पोळी भात मारो वागडा। वागडा। बाज नाक दिनी। आहा। गादी नाक दिनी, कूलर लगा दिनी। 12 वाजे लग सुतो। सुतो। अन एकच वेळा बरकाय। बरकाय। लीलाबाई। हाव। मार पेटेम पेटसुळी उठरीच केला। हाव, मै के लागो। विचार कीदी। हा, हा। बळदेर औषध डोकरी कन तो मनक्यारी वेच। छक लागो। धाटीच की दादी। धाटीच की दादी। असल गामेती महाराज आयच, मार तारीख लेना, पण वोर पेटेम पेटसुळी उठरीच। हा? हा। वोर पेटेम पेटसुळी उठरीच। हा। वा। बेटा। हा, हा। बळदेर वळा कतरा ली दीदी कला? 2.5 चमचा। येर वळा 4.5 चमचा ल क लागो। काई घोळकर पराव काई? कोनी बेटा, येरी पूछड़ी वटा निपटा द क लागो। आजे लग भी महाराज मार घर आवच नी। मिसकॉल सुगड मारे। मस्त छ। हा। हा? वा। मानेनी, मानेनी बाई। सामळेनी, समजेनी रे। सामळेनी, समजेनी रे। बाई कचे ना। हा?हा।ए माने नी, मानेनी बाई। ए सामळे नी, सामळे नी। माने नी, माने नी बाई। करतानी मास्तर। वा। दूध दहीरी वात केरो थो। हा। ए मेंढो। हा। दूध चाव छ। हा, दही। दूध छ। वा। पण वोम दहीर पास नाकणू लागच। वा। दहीर पास नाके पण हेट हांडी लागच। लागच। हा? वा। वोम छेळणी लागच। लागच। वोन रसी लागच। लागच। जेना बाई वोर मंथन करच। करच। अन वोर सामण बणाव, सामणे माईती नुणी काढच। हा। अन नुणीन तपातानी वोर घी बणावच, ऊ घी। वा। जेन संत सेवालाल महाराज, हाव। संत रामराव बापू। लाईट लागो। आजो नी दयाळू भजनेमा। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल।